Wach' am ak'ol? Wach'. Al t'ayin tas juntzanh ak' stzolal ix b'o t'a yib'anh jun ilya wan yek' t'a kokal t'a yemkulusal tik. A t'a yemkulus tik, t'ay k'ual domingo 1 Ik', masanto t'ay junxo domingo yik 8 Mulu', yowalil a t'a yol kochonhab' stak' komanan jak tas kab'lek, icha kowa'el, kuk'el, kanhb'al, ma yik tzonh b'at t'ay patil anhtum, yowalil ayonhek' t'a kopat. A jun horail ix ak'chaj yik stak' kob'at manwal, a las 4 yik k'inhib'alil masanto a las 4 yik yemk'ualil. A yik tzonh b'at chi, yowalil junnhej mach sb'at yik kok'ael chi, t'ay junok patil anima. Malaj unin sb'ati. Anhej paxa jun yowalil skomak koti' yet' maklab' ti', mato skak'och jak tas t'a koti' yik smakan konhi' yet' koti'. Yowalil jun skok'anab'ajej yik b'aj skob'ik kob'a, yik tzonh elta ma tzonh k'ochxi t'a kopat. A jun syal eb' toque de quedail, syamel yich a las 4 yik yemk'ualil masanto a las 4 k'inhib'alil yik junxo k'u. Yik max kochalaj jun yak' yab'il, ma jun syal eb' coronavirusal chi, k'an juntzanh stzolalil yik b'aj skob'ikel kob'a. Kananh t'ay apat. Ab'ix yak' smakb'enal Ti' Chuj, yet' k'en alum ab'ix.